قلات کوئنگ کے مختلف علاقے بہادرزئی، بھٹ سمالانی، شاہوزئی، مینگل آباد کے مکین بنیادی سہولیات سے محروم۔ بہادرزئی اور جتک آباد کے مکین ٹرانسفارمر جل جانے کی وجہ سے شدید سردی میں بھی 3 مہینوں سے بجلی جیسی نعمت سے محروم ہے۔ علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دا ٹرانسفارمر خننگ پنچ شش تو مست ئنا اسے کہ ارے دا ہشنگانے۔ ہچو پارٹی اس، ہچو سیاست دان اس ننا سائیڈ آ بتنے۔ دا مسہ تو ئے ننا کلی ٹی ٹرانسفارمر ہشنگانے۔ اور اوڑان علاوہ واٹر سپلائی نا ہچو سہولت اف۔ ڈی سی اور اے سی اے اپیل کینہ کہ ننا مسئلہ زو حل کے۔ بجلی کی وجہ سے بہت ذلیل ہو رہے ہیں۔ ہمارے پاس آغا عرفان صاحب بھی موجود ہے، بی بی روبینہ، ایم این اے صاحب۔ سیاست کے ٹائم پہ سب آتے ہیں، ووٹ کے ٹائم سب آتے ہیں۔ ابھی جو عوام کا حال ہے ادھر، اس ٹائم کوئی نظر نہیں آتا۔ ڈی سی صاحب آن ہندا خواست کینہ کہ اسٹ تو واٹر سپلائی داڑے اریر، اوفتیان مخلوق ئے کنیکٹ کننگے تننگے یا پوسکنو واٹر سپلائی اس خلنگے، اور سیوریج لائن ہرا کہ ننا تباہ ءِ، اوٹی پِر ئنا دیر مرے اور نکاسی آب ئنا دا گندہ انگا دیر ارے، دا کہ ارے جمع مریک اور داڑے کہ ارے مختلف بیماریک پھیلائنگرے۔ اسٹ ارٹمیکو روڈ ہرا دادے کہ نم داسہ خنارے، ایکا اسٹارٹنگ آن نم خنارے، دا ننا اسہ روڈ اس جند ئنا اسکہ، مست ئنا خیر حالت ٹی اسکہ۔ تو مسہ سال مست اربن ڈیولپمنٹ ہرا کہ پوسکنو اسہ ڈیپارٹمنٹ اس نواب رئیسانی نا ٹائم آ جوڑ کننگا، اربن والاک ننا روڈ ئے پرغار اور دانا ارتھ ورک ئے کریر اور ہرا ٹائم آ پری مکس لیپ ٹاپ نا ٹائم بسک تو اونا پیسہ غاتے کنگر یا پین تین کاریم کریر۔ اینو خو مسٹمیکو سال ئے کہ ارے ننا دا روڈ کہ ارے بلیک ٹاپ تو جوڑ متنے، ٹرانسفارم ہم گڑاس کہ ارے ننا ہشنگانو، مسہ کلی ئے، نم تینٹ ہنانرے، مخلوق تو ملارے، بٹ شاہو ئے، شاہوزئی ئے اور کلی فاضل آباد ئے۔ دا مسہ شار ننا مسہ تو نا ئے کہ ارے تارمہ ٹی۔ علاقہ مکین دور دور سے پانی لانے پر مجبور ہے، جبکہ شہر میں صفائی نہ ہونے کی وجہ سے جگہ جگہ پر گندگی کے ڈھیر لگی ہوئی ہے۔ سیوریج نہ ہونے سے گندا پانی سڑکوں پر جمع ہو گیا۔ علاقہ مکینوں کا علاقے کے مسائل پر ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔